Ӟечбуресь! Студиын Александр Бекузин. Тодматске элькун иворъёсын. Управляющий компаниослэн кивалтӥсьёссы экзамен сётыны дасясько. Выль арын соос ужаны луонлык сётӥсь документ басьтыны кулэ луозы, нош экзаменэз ортчытэк лицензия уз сётэ. Лицензирование со ужбергатӥсьёслы пыд пуктон ӧвӧл. Управляющий компаниослэсь ужзэс калыклы валамон карон понна радъямын, валэктӥз жилищно-коммунальной возёсъя министр Иван Маринин. Солэн кылъёсызъя, трос этажъем коркаосысь бичам уксё араз 5-7 миллион манет люкаське, нош со быдӟа коньдонэн кивалтыны шедё кескич муртъёс. Ас кисызэс тырмытон сярысь гинэ сюлмасько. Котькуд компаниялэсь ужамзэ дунъялоз лицензиосъя комиссия, нош жилищной кун инспекция документ сётоз. Туннэ Удмуртиын 120 управляющий компаниос ужало. Сюресъёс вылын машина улэ шедён, шедьыса бырон учыръёс уг кулэсмо. Можгаын 16 аресъем нылаш бырыны шедиз. Со чакламтэ интыын сюрес вамен выже вылэм. Шуркынмон толэзе гинэ Удмуртиын 30-лэсь уно пыдын мынӥсь-ветлӥсьёс машина улэ шедьылӥзы. Тямыс адями бырыны шедиз, 24-ез сӧсырмизы. Пӧлазы нылпиос но вань. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос сак луыны сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты одно ик быдэсъяны курыса вазисько. Со шудтэм учыръёсты палэнтыны юрттоз. Тодады вайытомы, вуоно кӧснуналэ выль куронъёс улонэ пыӵаны кутско. Отысь выльдӥськонъёс пыдын ветлӥсьёсын но герӟаськемын. Туэ диспансеризациез ортчемъёс пӧлысь 38 процент палаез адямиос мултэс куаемын. Ар кутсконысен 202 но ӝыны сюрс улосчиосмы диспансеризациез ортчизы. Со ужрад кутскем дырысен кылем арысен ог 40 процентэз быдэ вуэмъёс тазалыксэс эскеризы ини. Туннэлы йылпумъянъёс туж ик шумпоттӥсесь ӧвӧл. Ӧнерчиос верамъя, диспансеризациез ортчемъёс пӧлысь 23 процентэз палаез гинэ быдэсак тазаесь. 55 процентэз хронической висёнъёсын курадӟо, котькуд куатетӥезлэн вирзӥбетсы вылӥын. Со сяна но трос пӧртэм черъёс шараяськылӥзы. Ӵемысь соос пукыса ужамен, физкультураен эшъяськымтэен герӟаськемын. Туннэ анайлэн нуналэзлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз. Праздник арлы быдэ пусйиське 30-тӥ шуркынмонэ. Анайёсты сӥлы карыса, арлы быдэ пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Туннэ трос нылпи вордӥсь, асьсэ удысазы азинлыко тыршись но трос мукет данъяськымон нылкышноос люкаськозы драмая ӟуч театре. Анайлэн нуналэзлы сӥзем ужрадъёс вазенгес кутско. Угось берло аръёсы анайлэсь, семьялэсь данзэ ӝутон ужпум кунмы понна нырысетӥ радын. Анай улонлэн инъетэз, со бордысь потэ семьяын ог-огдэ гажан, яратон. Анай улон сётӥсь но аслаз бадӟым лякыт сюлэменыз сое утись. Элькунамы ужа анайлэн данэз пус сярысь кат. Соя куинь но солэсь трос нылпи будэтӥсь семьяослы нимысьтыз данъет сётӥське. Финн-угор кылъёс но культура нылпи садын. Удмуртиын та ужпумъя улосвылкуспо семинар ужзэ азьланьтэ. Со радын ӧнерчиос Балезино ёросэ потазы. Асьме шаерамы удмурт кылэз нылпи садъёсын мур дышетон вылысь куать площадка усьтэмын. Одӥгез соос пӧлысь Балезино посёлокысь «Сказка» нылпи сад. Семинаре люкаськемъёслы возьматӥзы асьме кылмес пиналъёслы урокъёсын, шудон пыр, кружокъёсын дышетон амалъёсты. Та проектлэн шорсюлмыз но малпанэз нылпи садъёсын финн-угор кылъёслэсь кутӥськемзэс паськытатон, то есть, мар шуэм со, финн-угор кыллы, кылсярысь, удмурт кыллы дышетэм гинэ ӧвӧл, со кылын вераськон, нылпиослэсь кусыпъёссэс кылдытон, со кылын нылпиосты азинтон, со кылын будэтон но визьнодан. Мариз тунсыкоез, вань режимный моментъёсы луонлык вань удмурт сямен вераськыны пиналъёсын, сое жестъёсын, мимикаен ке возьматӥськод, пиналъёс ӟуч кылэ берыктытэк ваньзэ валало. А занятиосыз уже непосредственно образовательной деятельности шуиськом али выль ФГОСъя, сое ӟуч кылын но ярась шуиськомы. Главное, это не воспитатель но, солэн юрттӥсез но, куспазы но асьсэ понна мед вераськоз удмурт сямен, пиналъёс котьку но пель сьӧраз мед кылӥськозы удмурт кылъёс, удмурт сямен верасько ук адямиос, мон но вераськыны мед дышом шуоз соос. Та ӵектос тужгес пайдалыко луоз бырон калэ вуэм кылъёсты выльысь улӟытыны но азинтыны. Басьтом эвенкъёсты, соос уло Таймырын. Туннэ нуналлы 200 адями ассэ пыртэ та выжые. Но вераськисез соос пӧлын 70 пала гинэ. Проект эвенк кыллэн азьланезлы оскон сётэ. Мы организовали языковое гнездо, нашли людей, которые говорят, из педагогов, и дети целый день живут в пространстве родного языка. Кроме того, для того, чтобы как-то задачу воспитателей усложнить, мы привлекаем к работе население, говорящее на энецком языке. Мы их называем этнотьюторы. Вот. Они очень хорошо помогают. Они знакомят с культурой, знакомят с различными технологиями, используемыми у энецкого народа. Кык яке куинь кылъёсты вераськонэ кутӥсь улосъёсын капчи ӧвӧл анай кылэз дышетыны. Соин та ӵектослэн ичи лыдъем калыкъёс понна кулэлыкез но дунлыкез бадӟым. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Иворты, кытын вузкаро кулонэн» Россия ужрад улсын туннэ Ижкарысь «Подросток» центрын 17 часысен 20 часозь калыкен пумиськонъёс ортчозы. Отчы пыриськозы элькун наркодиспансерысь эмчиос, «Подросток» кар центрысь психологъёс, полициысь но йырсазез усыкмытӥсь суретъёсты вӧлмытонэз чакланъя управлениысь ӧнерчиос. Котькуд вазиськись наркоманиез алон но эмъян, реабилитация ужпумъёсын герӟаськем юанъёслы валэктонъёс басьтыны быгатозы. Тодмо удмурт критик, литература тодосчи, журналист Александр Шкляев «Арысь аре. Удмурт литература даурлэн кожъёсаз» выль книгаеныз тодматӥз. Бичетэ пӧртэм темаосъя но жанръёсъя гожтэтъёс пыртэмын ке но, оглом книга удмурт литературалэн историеныз герӟаськемын. Григорий Верещагинлэн ужъёсыз бордысен туала писательёслэн творчествозы дырозь. Удмурт критикалы сӥзем уж таин ӧз на йылпумъяськы. Вуоно бичетын нимысьтыз саклык егитъёслы висъямын луоз. Мон книга поттӥ «Вапумысь вапуме», таиз «Арысь аре», а мукетсэ книга мон поттыны дасясько «Нуналысь нуналэ». Соин ик «Нуналысь нуналэ» ке, соку туннэ вакытысь, кызьы мынэ туала литература, со луыны кулэ быдэс туала удмурт литература сярысь. А озьыен егит литература сярысь, малы ке шуоно тросэз мае писательёс кошкизы улонысь, и туннэ литератураез лэсьто егитъёс. «Будӥськом музеен ӵош» нимо проект ужа Пичи Пургаын. Сое ёрос музейысь ужасьёс малпазы. Нылпи садъёсысь пиналъёсты ӧнерчиос пичи дырысенызы ик музеен тодмато, отын астэ шонер возьыны дышето. Со сяна, пиналъёсын ӵош Пургаез эскеро, покчиослы тунсыко интыос сярысь мадё. Музейын гинэ ми ум ужаське, ми потаськом кыре. Тани вань Пургалэн вашкала родник, ми отчы потаськом таре экскурсие. Потаськом Пурга кузя, кыӵе вашкала интыосын тодматскиськом, весь вань памятникъёсын тодматскиськом, шулдыр куазен пыдын ветлӥськом, тани автобусэн но ветлӥськом. Арлы быдэ дасо пала выль нылпи кырӟанъёс, выль номеръёс но покчи артистъёс. «Камали» студия туэ куинетӥ арзэ ужа ни. Туэ но ар ӵоже тыршемзылы йылпумъянъёс лэсьтозы тулыс нимысьтыз концертэн. Та вакытэ «Камалиын» 10 нылпиос кырӟаны, асьсэды сцена вылын возьыны дасясько. Котькудӥзлэн аслаз кырӟанэз, аслаз репертуарез. Дышетско но нимысьтыз пумиськылыса. Вокалъя тодон-валан сётэ Светлана Ручкина. Нылпиосын ужаны капчи ӧвӧл ке но, дышетӥсьлэн ӧнерез нуналысь нуналэ синмаськытэ гинэ. Зэмзэ ке вераса, мон туж шумпотӥсько, что быгатӥсько нылпиосын ужаны шуыса. Ну, вань сыӵе дыр кыӵе ке но луиз, что мон валай, что мынам потэ возьматэме но сётэме мукетъёслы но, мае мон быгатӥсько ачим карыны. «Камали» студия котькуд ар нылпилы нимысьтыз выль кырӟан гожтэ. Удмурт нылпи эстрадалэн азинсконаз со дунъянтэм бадӟым вамышъёс лэсьтэ. Выльдӥськонъёс трос ке но луо, туэ выль пиналъёсты студие кутыны луонлык ӧз шеды. Туэ коньдон тырмымтэен, милям туэ набор ӧвӧл. Соин ми кылим кӧня ми вал. И со пиналъёсын, кудъёсыз али милям студиямы ветло, ми азьланьтӥськом асьмелэсь ужмес. Шуг-секытъёс котьку вань, но могӟетъёс шоры учкытэк студия ужа. Куартолэзе котьку сямен йылпумъян концерт возьматозы. Таяз радэ учкисьёслы кузьым дасямын. Сое удмурт театрлэн сцена вылаз пуктыны чакламын. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед радъяськоз. Ӟеч луэ.